العلماء، استاد الفقہاء، شیخ الحدیث و التفسیر حضرت پیر سید ظفر علی شاہ صاحب، ساݙے عم مکرم دام اقبالہ دی زیر صدارت منعقد ہے۔ جیویں ذکر والا اچا ہے، ایویں محفل بھی تھی۔ سبحان اللہ۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا، اے او عظیم ہستی ہن جنہاں کوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کنوں خود منگیا۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابو طالب کنوں انہاں کوں منگیا کہ اے چچا جان، اساں تہاݙے بوجھ کوں، وزن کوں ہلکا کرݨا چاہندے ہیں۔ علی المرتضیٰ ساکوں نبی سائیں دی تربیت کرے، تو پرورش کرے۔ حضور علیہ الصلوٰۃ والسلام اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اے حضرت ابو طالب دی بارگاہ پیش تھئے اور انہاں نے فرمایا کہ تساں عیال دار ہیوے، اساں تہاݙے بوجھ کوں ہلکا کرݨا چاہندے ہیں۔ اے جڑے تہاݙے لخت جگر، ہک میکوں ݙے ݙیو، ہک حضرت عباس کوں ݙے ݙیو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کوں اٹھایا۔ فَأَخَذَ مُحَمَّدٌ عَلِيًّا وَضَمَّهُ إِلَيْهِ، اٹھا تے سینے نال۔ اور حضرت عباس نے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوں اٹھایا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کوں اپݨے کول رکھیا۔ حضور نے انہاں کوں زندگی دے، پرورش دے جتنے مراحل ہن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپݨی رحمت اور اپݨے انوار نال انہاں دی پرورش کیتی۔ سبحان اللہ۔ 13 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی صحبت وچ رہݨ والے، ہر گھڑی، ہر لمحہ، ݙینہہ رات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے ساتھی۔ اور جس وقت حضور نے اعلان نبوت فرمایا، اعلان نبوت دے وقت بھی حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا حضور علیہ الصلوٰۃ والسلام دے کول موجود ہے۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ نوجواناں دے وچوں سب توں پہلے ایمان گھن آوݨ والے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا ہے۔ میں اپݨے لفظاں نال مولا علی دی شان بیان کیا کراں، جنہاں دی شان خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، جنہاں دی شان حضرت صدیق اکبر نے بیان فرمائی، حضرت عمر نے بیان فرمائی، حضرت عثمان غنی نے بیان فرمائی، جنہاں دی شان کوں تقریباً ہر صحابی نے بیان کیتی۔ سبحان اللہ۔ جنہاں دی شان کوں اہل بیت دے ہر فرد نے بیان کیتی۔ سبحان اللہ۔ اور جنہاں دی شان خود خالق کائنات بیان کرے، شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم دی ذات ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ کوں اگر تساں تاجدار گولڑہ دے کلام وچ پڑھو، حضرت سیدنا پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نظماً جنہاں دی تعریف کیتی ہے، نظماً جنہاں دی تعریف کیتی ہے، او سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا دی ذات ہے۔ تاجدار گولڑہ نے نظم دی صورت وچ کہیں دی شان کوں بیان نہیں فرمایا۔ اگر بیان کیتے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات دے بعد یا حضرت علی کوں بیان کیتے یا حسنین کریمین کوں بیان کیتے۔ سیدنا پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جتھے حضور علیہ الصلوٰۃ والسلام کوں دیدار دا واسطہ پیش کیتا، دیدار واسطے عرض کیتی۔ تاجدار گولڑہ نے فرمایا، جیا تڑپت ہے درشن دیجو، صدقہ حسن حسین پیا۔ ما صلی اللہ کیا شانن ہے، لا مثلک فی الدارین پیا۔ مہر علی ہے حب نبی، مہر علی ہے حب نبی، حب نبی ہے مہر علی۔ تاجدار گولڑہ نے اپݨے ایں کلام دے اندر حسنین کریمین دا ذکر کر تے، حضرت علی المرتضیٰ دا ذکر کر تے، دنیا دے عظیم ترین محبت کرݨ والے لوگاں کوں درس ݙتے کہ جیڑھے ویلے محبت کریسو، یا حسنین نال کریسو یا حسنین دے بابے نال کریسو۔ احترام ہر صحابی دا ہے، احترام ہر صحابی رسول دا ہے، لیکن ذکر حضرت علی دا ہے۔ ہر صحابی دا احترام کرو، لیکن ذکر حضرت علی دا، جیویں گولڑے دے تاجدار نے درس ݙتے، مہر علی ہے حب نبی، حب نبی ہے مہر علی، لحمک لحمی جسمک جسمی، فرق نہیں مابین پیا۔ بریلوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپݨے کلام دے اندر صحابہ دی شان دا دفاع ضرور کیتے، لیکن نظم دی صورت دے اندر اگر بیان کیتے تاں مولا علی کوں کیتے۔ نظم دی صورت ہے، ایں واسطے لفظاں تے ذرا غور کریسو۔ بریلوی صاحب فرمیندن، کیا بات رضا، ذرا انہاں لفظاں تے غور، کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی۔ ایک دفعہ بس درود شریف پڑھو۔ اللہم صل علیٰ سیدنا محمد وعلیٰ آل محمد وبارک وسلم۔ بریلوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے نظم دی صورت وچ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ، خاندان مصطفیٰ، خاندان فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا، آپ دا ذکر نظم دی صورت وچ کیویں کیتے؟ کیا بات رضا، یعنی ایسا خاندان ہے، ایندی بڑی اچی بات ہے۔ اے کوئی عام ڳالھ نہیں، فرمایا کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی۔ یعنی کہیں دی بات وی ہووے، کہیں دی ڳالھ ایں بات نال نہیں رلدی۔ کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی۔ زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول۔ زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول۔ بریلوی صاحب نے جیڑھی ہستی کوں کلی سݙے، اوں کلی دا وارث علی ہے۔ اوں کلی دا مالک علی ہے، حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا۔ اور مولا علی نے اپݨے کلام اچ فرمایا، ان کا بولتا ہے، شریف کی نسبت کوئی فائدہ نہیں ݙیندی، کوئی کہیں دا پتر ہووے یا باپ ہووے یا بیٹا ہووے۔ لیکن مولا علی فرمیندن کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میݙے بھائی ہن۔ مولا علی فرمیندن، حضور میݙے بھائی ہن اور نبی کریم دی لخت جگر، حضور دی دختر سیدہ فاطمۃ الزہرا، فرمایا میݙے حرم دے اندر ہے، میݙی زوجہ پاک ہے۔ اور انہاں دے وچوں فرمایا، ݙو پھل حسنین کریمین او میݙے پتر ہن۔ فرمایا، ایہو جیہا میݙا حصہ ہے جیڑھا میݙا حصہ ہے۔ ایہو جیہا حصہ ہووے کہیں دا ݙکھاؤ، جیڑھا حصہ میݙا ہے۔ مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم نے اپݨی شان کوں خود وی بیان فرمایا۔ اور ایں مثال نال بیان فرمایا کہ خاتون جنت سیدۃ نساء العالمین حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا میݙے گھر دے اندر۔ نشان بیان کیتے، مولوی پسند آ، میرے کو پہلے ذرا بیان کی۔ تقریر جاتے سی کہ خاتون جنت دی شان جو ہے نا، اڄ کل دے لوگ زیادہ بیان کریندن، یعنی ایک لخت جگر کوں بیان کریندن، باقی جتنا بیٹیاں ہن حضور دیاں، انہاں دی شان بیان نہیں کریندے۔ سلام اللہ علیہا دی ایک نگاہ شان ہے۔ حضرت علی المرتضیٰ نال جیڑھے ویلے رشتہ تھی ڳئے، شادی تھی ڳئی، مدینۃ المنورہ۔ سبحان اللہ۔ حضرت علی دا گھر جیڑھا سرکار دے گھر کنوں دور ہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپݨے صحابی کوں سݙیا اور فرمایا، اے نال جیڑھا تیݙا مکان ہے، اے مکان میکوں ݙے ݙے۔ میں اپݨی لخت جگر سیدہ فاطمۃ الزہرا شریف کوں اتھائیں ٻلہیندا۔ سرکار نے فرمایا، میں اپݨی بیٹی فاطمۃ الزہرا کوں اپݨے قریب ٻلہیندا۔ آپ نے فرمایا، انی لا اطیق فراق فاطمہ، میں فاطمۃ الزہرا دی جدائی برداشت نہیں کر سڳدا۔ فاطمۃ الزہرا شریف کوں میں اپݨے کول ٻلہیندا۔ غور کرو، جیڑھی ہستی دی جدائی حضور دنیا چ برداشت نہ کرن، ظاہری دنیا چ برداشت نہ کرن۔ اور آپ خود خاتون جنت کوں بشارت ݙتی۔ وصال توں پہلے فرمایا کہ میݙے خاندان وچوں سب توں پہلے میرے حضور سے، سب توں پہلے تیݙی تے میݙی ملاقات ہوسی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی محبت دا مرکز حضرت خاتون جنت بی بی فاطمۃ الزہرا ہن، اور آپ دی محبت دا مرکز حضرت مولا علی شیر خدا ہن۔ اگر کوئی بندہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی فضیلت کوں بیان کریندے ہوئے مولا علی کوں ٹارگٹ کرے، پکا منافق۔ غور کرو، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی فضیلت بیان کریندے ہوئے اگر مولا علی کوں خود حضرت علی المرتضیٰ نال بے حد محبت اور پیار کرنے۔ سبحان اللہ۔ حضرت، وقت، کیونکہ وقت کوں ݙیکھ تے میں بولے گا، میرا وقت جمع کرݨ دا حکم ہے۔ جیڑھے ویلے سورج واپس ولائے گئے، حضرت علی دی نماز واسطے۔ سبحان اللہ۔ سورج، نظام کائنات کوں حضور نے تبدیل کر دیا۔ نظام کائنات کوں حضور نے پھیر دیا۔ مقام صہبا تے سرکار آئے، آرام میں پئے تھے مولا علی دی گود تے۔ اور نماز بھی عصر دی ہے، جیندی حفاظت دا زیادہ حکم ہے۔ لیکن حضرت علی المرتضیٰ نے نماز عصر قربان کر ݙتی۔ بھائی ذرا غور کریسو، حضرت علی دے سامݨے ݙو فرض جمع تھی ڳئے۔ ہک فرض نماز عصر، حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطیٰ، نماز وسطیٰ ہے، حفاظت والی، جیندی زیادہ حفاظت کرݨی ہے۔ لیکن ہک طرف ہے نبی پاک دا ادب، حضور دا احترام، سرکار دا حکم۔ حضور، جو ہے مولا علی نے نماز کوں مؤخر کر ݙتے، حضور دے ادب کوں مقدم کر ݙتے۔ نماز کوں مؤخر کر ݙتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی محبت ہے، ادب دے اندر نماز کوں مؤخر، ادب کوں مقدم کر ݙتے۔ اور جیلے نماز حضور دی محبت اتے چھوڑ ݙتی ہے، فرمایا، محبت دا تقاضا ہے، حضرت علی پاک دے پیار دا تقاضا ہے کہ علی پاک کوں نماز قضا نہیں پڑھاوݨی، ادا پڑھاوݨی۔ غور کرو، حضرت علی پاک دا ذرا وزن کرو۔ کوئی وزن کر سڳدے؟ کوئی کہیں پیمانے تے تول سڳدے؟ کہیں پیمانے نال ناپ سڳدے یا کہیں وزن نال تول سڳدے؟ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا دی ہک نماز واسطے حضور نے سورج کوں واپس ولائے۔ علی المرتضیٰ دی ہر نماز دی کیا قیمت، ہر نماز دا کیا مقام ہوسی؟ ایں واسطے مولا علی شیر خدا فرمیندے کہ میں جد تک اللہ کوں ݙیکھاں نہ، میں اوندی عبادت ہی نہیں کرتا۔ کیونکہ سرکار نے فرمایا، "أن تعبد الله كأنك تراه۔" اللہ دی عبادت اینویں کر، جینویں پتہ ہو جائے۔ فَإِن لَّمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ۔ اگر تیرے تے قوت، طاقت، پاور نہیں پوری بنتی، تو اے یقین کر کہ اللہ پہ ہو۔ اور حضرت علی المرتضیٰ دی ہر نماز ایہی رنگ ہے، ہر نماز ایہی رنگ ہے۔ ہاں جی، ہک نماز واسطے سورج کوں واپس پلٹا ڳئے، سورج الٹے پاؤں پلٹے، چاند اشارے سے ہو چاک، اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ۔ اڄ کل علی پاک دا ناں منبر تے کرو، زیادہ بیان کرو، بعض لوگاں کوں ایسی تکلیف تھیندی اے کہ فلاں صحابی دا کیوں ناں نہیں گھدا، فلاں دا ناں کیوں نہیں گھدا، فلاں دا ناں گھدا۔ میں انہاں کوں پچھدا ہاں کہ حضور نے جیلے جھنڈا ݙتا ہے، حضور نے ناں کیڑھا گھدا؟ سبحان اللہ۔ حالانکہ ہر صحابی اللہ نال محبت کریندے اور ہر صحابی نال اللہ محبت کریندے، اللہ دے رسول محبت کریندے۔ لیکن سرکار نے فرمایا، سویرے جھنڈا اوں کوں ݙیوݨے جیندے نال اللہ تے اللہ دا رسول محبت کریندے اور جیہڑا اللہ تے اللہ دے رسول نال محبت کریندے۔ کیا باقی محبت کرن کریندے؟ کیا باقی نال اللہ کوں پیار کرا؟ لیکن میرے پاک نبی تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مولا علی دا مقام ݙسیا کہ اے ایسا بندہ ہے جیہڑا ہمیشہ اللہ نال محبت کریندے اور اللہ تے اللہ دا رسول ہمیشہ ایندے نال محبت کرے۔ سبحان اللہ۔ جھنڈا سویرے نکلا تاں حضرت علی پاک دے ہتھ۔ واقعہ بڑا طویل ہے، آپ نے اکھیں تکلیف بھی ہئی، سرکار نے لب بھی لائے، شفا بھی تھی ڳئی، لیکن حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہہ الکریم دا اگر تساں دیوان پڑھو تے دیوان دے اندر آپ نے سرکار دی نعت بھی لکھی، اللہ دی حمد بھی لکھی ہے، لیکن نعت دے اندر اگر حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کوں ݙیکھو تاں حضور دی شان اتنی اچی بیان کریندے، اتنی رنگت بیان کریندے۔ فرمایا، الله يعلم شأنه وهو عليم بيانه۔ حقیقت دے اندر حضور دی شان ڄاݨدا بھی اللہ ہے تے بیان کرݨ دا ڈھنگ بھی اللہ کوں آندے۔ اور ایہو رنگ ساکوں ساݙے مرشد کریم سیدنا پیر مہر علی شاہ صاحب دے کلام وچ نظر آندے، کیونکہ تاجدار گولڑہ نے جیلے نعت لکھی، فرمایا، سبحان اللہ۔ کیا فرمایا؟ سبحان الله ما أجملك، ما أحسنك، ما أكملك۔ کتھے مہر علی، کتھے مہر علی، کتھے تیری ثنا۔ مولا علی شیر خدا فرمایا، لم يخلق الرحمن مثل محمد۔ فرمایا، اللہ نے محمد پاک دی مثل پیدا نہیں کیتا۔ أبدا وعلمي أنه لا يخلق۔ فرمایا، علی کوں علم ہے، اللہ کہیں محمد پاک دی مثل پیدا